Bekkunore juju, aja gorong gom ago, suge ago, mongole ago. Dejor poristiti hissu ta no oleyo ekka na ekka homi ecche. I hope ekka na ekka santi ago, but pirbi pura santi nei de sin mui hobor pang. Mui Gojenottun bor magong, ami gottal Bharodor manuchchune bekkune ami bor magi dejor poristiti jedok taratari sombhob jate tole lami eje para, bekkune santi ete pari para. Okay? To ecchir video bo olode mor ekko requested video, mane request gocchon tumi sino, Unduchi Boiddoye. Okay, ar Unduchi Boiddore sino ba tumi Tejappire sino, jara nahi ekko film industry tara ham goron, ama Pechartol bamottun, amar hi jani hoi Tripura bamottun, jara nahi Chakma Entertain gurinei ekko YouTube channel salan, ar hi jani hoi Facebook page-o salan. To first of all mui tomare hom, tomar judi Changmar nanan bagotti fajlami rongo dongo type-or video judi tumi sebar sade, specially short film judi sebar sade, tara page-o tumi follow guri parogoi ba tara YouTube channel-o tumi subscribe guri parogoi. Ar guriba mui aja gorong. And request-an olode, ekkana tara mono dugot agon, mane rongo dongo gocche manuje ekkana mono dugot tele haje ekkana, "Muiyo do rongo gorong, muiyo ekkana purti gorong." To more gelle he dot tara phone gocchon, Tejappiloi Unduchi Boiddoye phone gocchon. Phone gurinei more honde je amar je hi jani hoi, ami je hoto porishrom gurinei ami je video gun baner, amar video gun banene amar je jettoman amar reach pebar ba jettoman amar views pebar, jettoman amar credit pebar hoda settoman ami no per. Karonan hi? Karon olode hoyekko manuj agon, jigun je amar jat bei hi jani hoi, sur gotton. Hi sur gotton? Tarar je content ani loge loge jokkene tara YouTube-ot upload goranar loge logei tara sittun content an, mane download guri gurai Facebook-ot tara dali dedonne tara personal profile-ot othoba page-ot. Te dega jatte hi ugudu gurinei tara sut settoman views no etton, jettoman iguno sut etton, jigune nahi sur gurinei se hi jani hoi tara video gun tara page-ot othoba profile-ot upload dedon. To tara request an olode iyen je tumi jara nahi, jara nahi mane se jinissani goror, jate tumi se jinissani no goro para. Ar more, mor through-te, mor ei page-or through-te tara mo sidu hojoli janiyon, jate mui hoi dung para, toma sidu ekkan janan dung para, mane toma sidu ekkan, di ekkan hoda hoi dung para, so that tumi jate se jinissan no goro para. Hajei mui ar hi hom, actually se jinissan do tumi hobor hobe lok bon lok, tumi do mottun bej je porasona goccho hoito ba, ba mottun bej porasona no goilleyo hoito ba tumi mottun bej je jano. Jara nahi se jinissan goror hom bej se di tomar knowledge age. Right? Mui no hom tumi jin goror sin ottanto harap gurinei, but gome dale murot purinei babi sele je harap hitte hongor, ekjonor hottor phol, hotte baneye, ekkan gor mone gor, se gorana mone bangi dena oi, sidikke ole. To hi jani hoi tara hotto gurinei banadon, ikku film, short film oi pare, sidi banade gele, prai maj di maj lagi jai. Odek dege dege do bojor mulo lagi jai. Hitte alada alada character agon, siyot balokkani soronjamor dorkar pore, balok jonor manuj agon, ek ekko manuj ekkan jagattun no tan, ek ekko character, ek ekko nayok nayika ek ek jagattun no tan, alada alada jagattun tan. To script lega lage, script-or poredi siyot choreographing gora lage, means lots of work siyot involved thai. To jara nahi siyot ham goron, tararo porishrom thai. To bekkunor ekkan dream thai, bekkunor ekkan udik thai je mui age dinot, mane age din, mujungedi dinot mui ei gurim mui, right? Ei gurim mui, ami edik guri grow gurim, edik guri manjore entertain gurim mui. But mui jodi thik se porishrom gorong, porishrom guri guri jodi se porishromor pholan jodi nimise jurut guri ekjone hari nai jodi te sin hede odi oi, mane te jodi se jinissan nijai odi oi, sababik monot lagibar hoda. To tararo se obosta oye, belok bon lok de. Tararo se obosta oye, tara jei matro video upload goron, mane upload goranar loge logei se video gun download gurinei manuchchune hi gorodon, tara video gun tara page-ot upload dedon, jar karone dedon do dedon, emon ki tarare credit pojjonto no dedon, tarar page-unor je link ting sini pojjonto tara share guri no dedon, tara credit pojjonto no dedon, jar karone hi oye, tara siguno settoman views no etton, mainly jara owner tara settoman views no etton, iguno sidu etton. To se jinissan totally gom noi bilinei mui mone gorong, and aja gorong tumiyo hobor pao sini gom noi di. Karon ekjonor content arekjone sur gurinei dalana, dali dulai je page grow gorana, sin honostayi jinis. Mane tui jodi ecche grow gorocche oi, age pije je dora poribi, right? Dora porile sekke jagat copyright claim ba strike maron de oi, sekke to page-u ba hi jani hoi, igun bek enne uri jibakkoi. To se jinissan gorana usit noi. Mui do hom be jodi banebar jodi icche thai di oi, belok bon lok, mui bile iyot onno hissun bile nagolongotte, se jinissan hamakkai mone no guriba aja gorong. Mui bekkunore tomare hoj pang, tumi more hoj po. To hajei ekjone jodi more honde oi, mane se jinissani, hajei muiyo ekjon Changma jat bhei ijebe, se nijor khetre jokhon godibo sekke nije hobor pai. Tomar khetre jodi sin odon, tumi hotto guri baneda, tomar jodi sin hono jone harini dak, harini jodi sibe hono jone jodi upload didakkoi, tara tomattun jodi tara bej views edak, te tomaro mono duk lagilun, right? To sedokke dhoronor obosta oyede aide. Te mui tomare hom be, tumi se jinissani no goccho. Hatte bakke nijor content bano be lok bon lok, jara nahi tumi se jinissan goror, je jodi degode oi, tomar nijor content bano, jemon ta mui banangor, jemon ta tara banadon, ba onno manye banadon, thik age? Nije hosto gurinei bano, nije hosto gurinei banele sinottun je followers un ebak, je views un ebak, sigun bekkun genuine obak, sigun bekkun mane hi hom, gunor obak. Ei je tumi mone goro tara content ani dali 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 tumi je page grow goror mone goro, age pije mane je huru se taloi obo, hitte hongor, jekkene tara hobor pebak, jekkene iguni tomare strike maribak, sekkene tomar page uri jabo goi ba problem obo, sin ekkan age. Ditiyoto olode tomar jekkene tumi sidikke tara jodi content banana jodi hono karone bondo goro na, te tumi sidikke content tara di no pariba, se related content di no pariba. To tomar je audience un agon tara tomare page no sebak, that means automatically tomar page down oi jabo goi. So better is what? Tumi nije nije jokkene baneba, nijer content baneba, are bano na nije nije. Pottom pottom do haji ekkena teboro kai, mui pottom pottom jekkene video banedong, sekke moru teboro kai, to mui camera mujunge ene hoda hodung, lajidung, but ekku dekho tumi confidently tuma mujunge hoda hoi parongor. And one day tumi sengeri hoi pariba. And hono osubide nei, pottom pottom begunor ekkena teboro kai. Osubide ole tumi sahajjo magi paro, mui bol dim tomare, more hoiyo na, mui bol dim, mui lagile tomare ekka ekka toma sigun ole mui promotion gotte mui help gorim. Emonki tarayo guribak, right? To Changma Changma mai se bola bola jodi ami no guri de, but genuine bhabe grow goro, belok bonlok, genuine bhabe mane nijor porishrom gurinei grow goro, nijor porishrom guri gurai mane hade, nijor porishrom income guri gurai, uparjon guri gurai, sigun jodi ek side jodi bhat hini hei pari de, ek usul ani jodi hei pari de, sin mane se sattan mane se suttan sen alada. Alada moja sin, right? To se jinissan tumi aja gorong tumi bujo, tumi se jinissan goccho, right? Se jinissan tumi goccho, ar se jinissan gorini je video gun tumi do sigun palle tumi delete goccho, delete gurli I think tarayo huji obak. And nijor content baneso, nijor content banejo, bane gom content bano, emon content bano jate manujor upokar oi para, at least manuchchune nole entertain pan para, but manujor upokar oi para, so that manuchchune mane tomare host pan para, right? Obviously, dhire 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 aste aste ebak. Bale pottom pottom tomar dibi tinno followers ettok, doesn't matter, doesn't matter. Slowly, slowly your audience will be grow, right? But you have to work, you have to work and you have to focus on your content. Tumi jodi constant mane ekdom puro lagator jodi tumi content dhali dhali jodi oi, definitely one day you will be success, right? Your page will be grow definitely. So, ham gora lagibo, dhojjo dhora lagibo, eki dine de noi. Ar esi hodagani hocche toma mujunge hobatte mui ar bej hijjo no hom, kono mui tumi tara hoda sunibatte tomare mui hojoli gorim. Tumi tara hodagan suno, hi hodon, hi no hodon, palle tara request an dagebar seba de ai. Thik age? Video bo so. Bekkun dore ju ju. Patturu turu. Patturu turu. Tui age to. Bangladeshor amar jat bhei-bon hekke guri agon, tarar hi obosta soler ami dega obode. Ikkunu ja ole ekkena ole homi ecche. Senotte amar ecche video banonar karonan olode amar je Chakma Entertain channel lo age. Ami sot homede 30-35 jon age, jot nahi ami ham guri Chakma Entertain channel lo. Te amar se Chakma Entertain channel-ot ami edok jone je ham guri, amar edok jonor duk ham. Ikko video banade amar prai majo ugure lage, maj der maj moto somoy lage. Te ami edok guri hosto guri, amar se hosto phol begottun bej mone duk lagede olode ami maj der maj dhuri je hosto guri eji. Amar ikko video banade, se video bo ek dagi emon manuj agon jigunor ami Tara amar video gun YouTube-ottun download guri guri amar dibe page agon. Page bolte Facebook ekko page age, amar YouTube channel ekko age. YouTube-ottun download guri guri tara jar je Facebook-ot, page-ot upload guri don. Begottun monot duk lagede olode se jinis. Ami edok guri duk guri guri je ami video gun banei bunai, ami time neje no jai. Amar sob financial duk horoj jadon. Hi hodonne, ecche no dangor odon, sigun ore bacche ta pore ami time no pei. To ami ettoman hosto manage guri gora porjonto ami je video gun banei, ekkena ekko je toma mai ami gom gom topic nine ei pari para guri. Se jinisani ami hosto guri. Te se jinisani sadharon bana just ekko video download gotte gele bari ole bek lagile 200 MB lagebe. Te se 200 MB horoj guri guri edok jonor, edok dinor je duk ham, je duk gorana, se pholan tara hakkonotte, mane hakkon somoy nine tara se credit-tan amattun bekkan hari niyanno. Ei se jinissan begottun bej mono duk lagede amar. Actually, ami je iyegun banei, hi hoide, hoito tumi bai paro. Bekkun tara ek jaga dige hoito ek dine se iye banei puro, hintu sedokke noi. Amar ikko topic, ikko iye content banade, ekkan content banade nei hole maj di maj somoy lage, hitte ama manuchun bekkun ekkan jagat nei ami. Hi agonde Agartala college-ot, hi agonde Dharmanagar college-ot. A hone bekkun olode jar je iye, hi hoide, personal ham tai gorot. Bekkun olak aro, bekkun olak nek bola, mok bola, jar phole bekkun ami harai thubei no pari. Te ikkun onek onek dur, durottun ama iyegun, ama je iye member-un agon. Te sigunor ekkan amar somoy bar gora pore bile ami bile homole guribong, bekkunor ekkana iye nei. Sigun sigirini gotte gotte amar ikko topic ikko iye banade nei hole 2 mas, 3 mas o lagi pore, ek dagi aro bejo lagon noi amar. Te hoito do tenga poije horoj do sini ami noi dori, sini do horoj jan oi jan. Hintu begottun bej je hoito gani, hi hoide goro ham peline, ida jai se hono aro ekdine sej obo se ajane. Te iye, sini hi oi sebe den, ami jogon film-or ek guro egore iye guri guro, edit pedit guri guro, iye upload guribo. Te aro hoyekjon manye seni hi goron, copy guri guri sibere download guri guri tara page-unot di don, ebong ki amar hono credit-o tara rage no don. Mujungedi je iye title age, amar thumbnail age, iye di tar logo togo seni bekkani edit guri guri pelei don seni. Te ami do jigune nahi reaction video banan ba habi sabi larger goron, sigunore hissu no hoi, tumi goro, osubide nei. Hintu ekkore full je ama iyebo full topic-ko loi loi tara download guri guri tara page-ot iye goron. Actually hi hoide oi aro ekkan. Ama iyot hoito 300 do view no jan, sokke tara iyot kun jare jara ugure di, emon oi channel agon. Te mainly olode iyen haram no view ekkena, Bangladesh oi une ekkena, hoyek jone ekkena ama ikkun dai gurine, sedok gurine download guri don. India tun ekkena hom goron tobe. Te India tun judiyo gurine tara ekkena cut sat guri guri goron, sini osubide nei, sini amiyo hi hoide oi permission di, tumi goro, osubide nei. Hintu je mujungedi je title age amar jigune jigune baneyon, siguno credit kani ekkena judi dage dile. Hi hoide oi amar logo rage dile, te ekkena gom lage. Te edok hosto mosto guri guri je ekko video banei, te tomare sebar sujug guri di. Te hi hoide oi amaro ekka monot mane sedokke guri dele malen ekkena monot duk lagi jai oi. Ekkore hi hoide oi ar banebaro icche no gore ar. Te sedokke noi. Te monot duk ar hare hobo. Te bap bhei lok, ma bon lok, tumi do hobor por. Jigune jigune iye. Te tumi ekkena chesta goccho ai, hi hoide oi, na bile next time edokke no goro, osubide nei, hintu cut sat guri guri goro. Te ama credit-o tumi hiju di dona, ami iye no do se, ami do tumi no goccho guri no hoi. Te emon ki oi, puro full film-o, full je ami iyebo banebong, sibe ekkore puro download guri guri di don. Tara iye guri. Te hotta hotta guri cut sat guri ba reaction video banei dile do hono osubide nei, tomaro lab, amaro lab. Te ar hi ar hobong, bej hoda no hoinei. Te ekkena tumiyo chesta guriba, bile ibeni no guriba, jate amaro hiju, je porishrom ani eje para. Te tomare aro ekbar patturu turu jane junui. Aiyot hoda batta sej guribonge ai. Last-edi ami ekkan hojoli ragebonge, jate tumi ami next jokkene he video banebong, jodi se video-gun dede gele tumi at least amar loi ekka inbox-ot hoda hoi paro. Emono manuj agonne jigune nahi, tara video-gun upload guri guri ami ama page-ottun, ama personal ID-ttun, ami bek jagattun tarare message guri, jate ekkena hoda batta hoi para jai nahi. Hintu tara hono response-oi no don. Ta sejede bekkun hoi do hojoli guribong, ekka hosto guri ama credit tani tumi no nejeyo bo. Ami hitte edok jone hosto guri, bekkunor mono duk lagede. Ei se hojoligan bekkun hoi do thelo. Patturu turu bekkun hoi do.